ते करले नाके नाकुरे बोर आयता पाया मंतेर मावताके। काबट्टी खच्चितंगा नेडु जंगु लिंगु दीक्षा चेंदक ना गोंडवाना समाज ना हरवरोर कांडी ईता मेसेज येवता पायले। अनि हरवरोर कांडी पेड़ी उंदी चोकोटना सरी ताकता पाहजे। असके तेने मावा समाज निसा पार्टी तुन लक मंदा डगुन को मानसियर अनि चोकोटना बुद्धिन करियान लासी हरवरोर कांडी मुन्ने वाना, हरुंदी पेड़ी मुन्ने वाया। अनि ना धर्म इदांदु, नावा काम इदांदु, नावा समाज इदांदु, नन ताकवाल सरी इदांदु। इंदे तन्ना पाटिंचेर ने उंडे वरुन वेहकी सरी तोहार। काबट्टी हरवरोर गिरने नन वेहवाला आयो कि हरवरोर गिरने मतुरु समदिन ने केस्तुरु ते इदे सरी ताकुसन लासी मरट कंकणम दोस्चेर मंतर पूस महनता। पूस महनता कंकणम दोसंतर एदो ड्रेस वासी टाइम पास जंगुबाई पूजा किसीकुन महनमेन मारता इंदे किस्ता वातप नावा का मारता। इंजर कियान लासी, नीवा समाजुन चोकोटना सरी तोहान लासी, नीवा गोंडवाना समाजुन चोकोटना विचार के विषय लासी, नीवा गोंडवाना समाज नग मतुर ऊर कांडेर पेटनुन नाड़ी ता चोकोटना ऊर सुधरन आयान लासी। नन गिर वरोर नेन कंकणम दोस्चेर मंतोन नावा बाध्यता चोकोटना सरी ताकुसन लासी, रंड गोष्ठी वेहन लासी, उंडे वरोन तयार कियान लासी इंजरे नावा जिम्मेदारी इंजरे कंकणम दोस्चेर मंतोन। इद कामु हरवरो नगा वांता, नाहगैन वाला आयो कि, नीहगिन वाला आयो कि, ईतल नेड प्रवचन बग गिरे, ईतल नेड भाषण बग गिरे, ईतल नेड रंड गोष्टिंग ता विचार ता गोष्टिंग केंजे उत्तेके हरवरो नगा वांता ने हरवरो मायना तयार आंता। नेड हरुंदी समाज नग उरो गुरु ईतल वेहंतोर। ओना माइंडुन मोत्तम पीड़ी किसी, पीड़ी किसी बेके मनवडुंग उंदी तच्चि वाड मंतोर। बारी कांडिला ईते वायो, बारी पेड़ीला ईते वायो। खच्चितंगा वांता। नौजवान कीतुर कांडी नेड इनके मावु क्रिकेट करसेर एंजॉय कीसेर मंतोर, दूसरो समाज नोर कांडी करीसेर मंतोर, बिजनेस कीसेर मंतोर, उंदी धंधा कीसेर मंतोर। पकड़ा सुतरा ना अंता। बोर वेहना, बोर वेहतेके मार्पु आयना। खच्चितंगा ईताल उंदी पेंदा जागतगा, ईताल उंदी आध्यात्मिकता पेंदा विचारता मोका सुडसी रंड गोष्ठी वेहवाल जागतगा बसकेते केंजी सरी पीसी ताकंतेके आताल जागतगा सरी पीसी ताकतोर ओना रोता बसके गिर कमी आयो कि नीक धन दौलतुन कमी मंदार, बती नीवा मनस मात्रम बसकेट गिरे हैप्पीगा मंदांदी, शांतिगा मंदांदी। नीकु बसकेन बाधा अनिपिचो। साकरे तिनले पुटते कायर, बोड़े तिनले पुटते कायर, केरले कपड़ी पुटते कायर, मनलेनु बादे मनी रोन मते कायर इंदी। धन दौलत बदवेला आशा कीवी, बती मनस मात्रम प्रशांतंगा मनांदी, अदे जिंदगी। ने गिरी संदर्भंगा वेहतोम। आताल मात्रम पेंसी लगे, बसकेट गिरी ने कमी कियो इच्छा तुम ताकतेके ने गिरे, रंड गोष्ठी वेसीकुन नावा भाषणतुन इकटाले मुगिंचंतोन। समदीरकुन जय सेवा। वेले वेले धन्यवाद दादा। मावा माक जन्म सीता काली कंकालीन बयना महत्वता सरी वेहतिटु अनि नेटर नवयुवकुलकुनु बय बाबन बहन मर्याद सियाना इनवल सोबता गोटी वेहतिटु, मीक वेले वेले धन्यवाद। ते ईता मरटु ई कार्यक्रम बारी वाली ले इत्तेके पूस महीना मरटु पवित्र तुन मावा सजी केवल आयो की बारा पुन्नम बारा आमुस कियाना। म्हणजे मरटंटी मावर गुरु माकुनु दीक्षा गुरु होम निरुसीसी माकुनु मा कपड़गा विभूति लाव किसी मा कैदा कंकणम दोस्तोर। बारी इत्तेके विभूति ता मतलब बतल इत्तेके नारोप मतान चेडु गुणल, चेडु व्यसनल गुण लंकी वल। वर्षन आयवतने उंदी उंदी कमी किसेरु मरटु भक्ति मार्ग म्हणजे आध्यात्मिक मार्ग ने ताकना इंजेर मा गुरु मा कंकणम दोस्तोरु। अदिन लासिनु ईता कार्यक्रम सालिमा संस्था वा गिराना इंजेरु कोरंजन कीसे मंतनु। इदु कार्यक्रम उद्देशिंची मावरु मैनेजर, LIC मैनेजर मनोहर सर कुर्सेंगा, सॉरी, महेंदर सर तन गिरे तन विचार मी मुन्ने ईरना इंजेरु कोरंजन कीसे मंतन। घन संस्थान पीठाधिपति भगवंतराव पटेल अध्यक्षुलु, इद समावेशंतोन हाजर आतेर समदीरकुन सगा समाजतुन नावा जय सेवा। री री लो री लो सगा मोरे री री लो री लो। काली कंकाली ना जय सेवा बोलो, काली कंकाली ना जय सेवा बोलो। री री लो री लो सगा मोरे री री लो री लो। जेंगो दाई ना जय सेवा बोलो, जेंगो बाई ना जय सेवा बोलो। री री लो री लो सगा मोरे री री लो री लो। मावा बाई जन्म सीता बाई काली कंकाली दाई अहने मावा समदीरा बाई जेंगो दाई ना जय सेवा। मोपत सार बताई वेले इनमाकी बयना गुरिंची संपूर्ण ज्ञान सीतोर माकुन। अयिते उंदी गोष्ठी वेतो बतल इत्तेके जाति विक्रमासी मंता। बोर्ते चोकोटना सरिते मंतेर इत्तेके बोर्ते जंगोबाईना सरी तोता सन्मार्ग तगा ताकसेर मंतेर। ऊरे चोकोटना सरिते मंतेर। अजून वाया लागा। गोंडवाना समाज मोत्तम इदे सरिते वाया लागा। नन सूड़सेर मंतोन इंके राजगोंड सेवा समिति अर्जु गुरुजी अध्यक्षतन ताकसेर मंता। राजगोंड सेवा समिति उंदी चोकोटना सरी, इदु जाति उंदी मंदाना इंकी पूरा प्रयत्न ताकसेर मंता। अहने इदु जाति सन्मार्ग तगा ई मंदाना, चोकोटना सरी तगा ताकाना इत्तेके अदु जस्ट जंगोबाईना दीक्षे। जंगोबाईना दीक्षे माकुन चोकोटना सरी तगा इरंता। अदलासी ई रंडु गोष्ठीके मो द्यादी राना। नाकुन सार वड़कतेके उंदी गोष्ठी इंके नावा माइंड तगा वाता, बतल इत्तेके मोगट दीक्षा सुंकिता रोजी पाटलाल उंदी गोष्ठी इत्तो। अरे अगा सोनमाट रा, अगा भूत मंता इत्तो। अगा सोनमाट रा, अगा भूत मंता। समदीर आचार वाता मागमा। बारी इत्तो। आचार वाता बदले नन विचार कीतोन, नन विचार कीतोन। इन इत्तो इत्तेके तानगा अर्थ मंता। नाराज आतम, समदीर नाराज आतम जरासी। बती नाक माइंड तगा सेले। पाटलाल वड़क माकी अदु। पाटलाल वड़क माकी, पाटलालना वेंजर वड़क माकी, पेन वड़कता। पेन वड़कता आतने। नेंड सूड़सेर मंतम, अदे जागा तगा, मेश्रम कुरा माइंड रोपो भूत वाता। समदीर सूड़सेर मंतम। समदीर सूड़सेर मंतम। नेंड अगा भूत वाता, खराले भूत वाता, अगा अलजड़ी स्टार्ट आता। अदु जातितुन उंदी बंता बता। जातितुन उंदी कीवाल सरी अदु बतल अदु। आयो। जाति अदु लंग सोंजे तांता। जाति अदु बिसरे मंता। से आता जाति उंदी आयाना इत्तेके सन्मार्ग उंदी मंता। जंगोबाईना दीक्षा। समदीर पुन मीवा रोत रोपो, मीवा गावगुड़ा रोपो, कंपल्सरी जंगोबाईना दीक्षा, उंदी सन्मार्ग बान मंता इत्तेके माकुन संधि आने का इदु उंदी मंता तेन लासी समदीर प्रचार कियाना। जाति उंदी कीले समदीर उंदी आयाना, समदीर प्रचार कियाना, इदे सरी समदीर ताकार इंजी आ जंगोबाईन वेड़कुंटू, नावा रंड गोष्ठी संपादन किंतो। धन्यवाद। धन्यवाद सर। मीकु जंगोबाई उंडे चोकोटना उन्नत स्थान तगा ओयाना इंजेर मोड़ कोरेंजन कीसे मंतोम। इंके ई सभा उद्देशिंची मावोर डगुर मंडल मड़वी मनोहर साहब तनगिरे रंड गोष्ठी वेहना इंजेर कोरेंजन कीसे मंतोम। समदीरकु जय सेवा। डब्बे मंत्री देवेंद्र सर, आणि पीठाधिकारी भगवंत सर, मधु सर, महेंद्र सर, आणि मोहन सर, आणि समदीरे नावा जय सेवा। समदीर चोकोटने वेहसेर मंतेर। जो भक्तिते वेहसेर मंतेर, जो पेन लासी बता बता कियाना, अवे वेहसेर मंतेर। अगर जे ढेमसा गिर मंदु, 500 पब्लिक मंदेर। अगर जे बाई गिर मंदु ते 1000 मंदु ने। पेनदा सेवा ते कटिन्या द जेड मंकलीना दयाते पई चोकोट पूजा कीती, मार कीती, टोड़ी को। सार वेहसेर मंत के नगड़े मावे जातिता वेहसेर मंत ढेमसा, जो मरमी, जो मोहरम। डंडारी पकिर तो हुन झीला तो हुची, डंड किलो झीला तो हंतर मोहरम, मते डंडारी तो उंदी किलो किलो। गुसाड़ी आम ट्राई को कोई ते राजा माटेंगे, देर सोकले। समदीर राजा माटेंगे, अते पई चोकोटना कोई, इद लंबन करीना, इद चोकोटना पेनदा पूजा के सुन बच्चों कमी मत दो। अगर दूसरों की मंदु, इद गौरव ने इस में, में ही तो। इहिन पई चोकोटना के चरमान थे कि इहिन, मेरे ना चबाता ले उसी में, भाई केड़ा मत जाने सारे। भाई केड़ा मते भी समान कीसेर सोडीतेर मरट पजे सोनवाले मंता। वीरू केड़ातुन पदल लांगो रे चाह कोई पासे सोडी ते, मडूर पजे समान आसी मंता कुल पजे पजे सोनवाले मंता काम। बस सुखी पसारी मंता। इके सारी तो की जंगोबाईना, बार बार हेतु के ते मायने तुझे जो कदर मीटिंग इत्तेके चोकोट नहीं कोई। बारी जुनू डबल हेतु की बाबा। मलोदी बतल मंता। सीधा दीक्षा। ननकी पून नहीं मंता, मेले फेले यम नहीं। दीक्षा तगा वाटी चोकोट नहीं कोई। दीक्षा मरट सोबतासी वाटो सिले। नेट गए बाबल इवित वाटनेके मरट मालासी सिले। नेट चुडुरा कांडी पीड़ी साटी वाटो मरट। मरट दीक्षा मारते चुडुर कांडी पुटतुर पुटतुर बताते माला वाले दीक्षा मारते हो। मरट की वीरा गुणम चोकट के जन पड़ जाओ। पुटतुर कांडी के हेतु की तो माको। सबसे मा कांडी पीड़ी मुटे को छोटा ही होता। माका मरट पीड़ी मुटे को गांजे होता कांडी। मरट ने नानी माला आसी की वो सिने की जो मा चुडुर पीड़ित आसी की वो। सिने के पता लेते हो। मरट की दीक्षा मारते कायो, बड़ी बड़ी दीक्षा मारते का आयो। ने मा कांडी को कौसा सा दीक्षा मारते पेंदे हेतु की बात। अनि जीता मंगली पेन मंदा की वेले बोरे मा, ये जंगुबाई के मा, ये मंगली तक ये बात। जो जास्ती जास्त होजी, बेलनचे बतांगले वर्षे, रोल सोजी की जाने कांडी मार को चोकट काट। इहिन मरट चोकट ताकतेके तर सारी तो की। पूस महीना मरट दीक्षा वाटनेके मरट हेतु की निकाय ये बार बार हेतु कीसेर मरट। हेतु कीतेके मावा जाति ना पेन पूछा आंता। अनि जो मरट जरा सी मरट बदल केतेन। पूस महीना वातेके फोड़ सुरंग आरती मरट कर उंदी टेम। सिद्ध बोर 6 बजे इंते, बोर 7 बजे इंते। उंदी टेम ने मावा जय जंगु समाज रहा, उंदी जोकता। बारी दांता, बोर 6 बजे इंते, बोर बजे मारंता, बोर 7 बजे मुने मारंता। उंदी टेम मरट इंतेके, 7 बजे, 8 बजे नाइट, उंदी टेम आरती सगळे इंतेके। वर्षों मावा पेन ता आवाज दांता। अरे नाकुन मात्रम चकोटे केसेर मंतेर, मावा जाते तो पेन के हेतु कीता, मरट के पाप हेतु कीता। पय्ये मुने कीतेके हो हा हो देके आवाज। उंदी करेक्ट हेतु के असाधना। ये बात समदित जय सेवा बेला चले मरचिडे। उड़े बेले टेम मत पय्ये समदित जय सेवा। धन्यवाद मनोहर साहब। मिरटु मा समाज अनि माकुनु सोबता रंड गोष्टी वेहतेटु। मिरटु इन्ने वासेर मंटु, मी धातर वजन मायने बाते, मा धातर बलम वांता, दहा येनीन बलम वांता इतम। अहन मिरट वासेर मंटु, माक मार्गदर्शन सीसेर मंटु, मीक वेले वेले धन्यवाद। ते, नना बसके उंदी पाटा वारंतोन, उंदी चरणम, उंदी पल्लवी वारसी मुगिंचंतोन, बारी टाइम सेले। नेरगी वारतोने, उंडियनगी वारंतोने। जंगवन गुडेने वायानबा, जंगोलिंगो दर्शन, जंगोलिंगो सेवा कियानबा। सोबता जंगवन गुडेने वायानबा, जंगोलिंगो सेवा कियानबा। दर्शन येताना माबये काली कंकाली नाम, दर्शन येताना माबये काली कंकालिना। दुनिया ते पेंदु न मोड़ी, बये बाबा ना सेवा कियाना। समझून बरकाद सीवल, काली कंकाली ना सेवा कियाना। वायाना जमगावा, दर्शन येताना मा बये, काली कंकाली ना। दर्शन येताना मा बये, काली कंकाली ना। इंगे ई सभा उद्देशिंची मावोर भीमराव सर तनगिरे रंड गोटी वेहरे कोरेंदन किसन। नेडु जमगाव नाडु डबु चैत्र महीना काली कंकाली बयना बिड्डी कीता साटी मोदला अंदिजे। नेनु मावोर पीठाधिपति भगवंतराव महाराज, अने धन फाउंडेशन अध्यक्ष रघुनाथ सर, देवेंद्र सर, मोहम्मद सर, मन सर, महेंद्र सर, दत्तू सर, इंका संदिरे मंतेर, सर मेरे मंतेर संदिरे, आइक बाइक संदिरे, नेडु, इद नेडु, मोदलिततुनु भाई आनंद करेमांता, बारितेके मावा समाज मरटु, बोरेते मावा मुने करेमातेर, इंके पेद्द मंतेर ऊरु, इदु, इतल बदगेर पेन मनी मावा, कोरे समाजुन इन कीतेके मुने मावा पीड़ितुनु, परंपरा मुने मावा मरकुन, तंग मरकुन, तंग मियाकुन, इन मुने मुने ऊरु हेतु कीनिर, पूरा मावा, इदिनगा पूरा मुने जंगोलिंगो अनि आने काली कंकाली बयना पेरसा पेन देशम ने माकुन ऊर जातितुन मुने वोदे जातितुन सुधार कियान पेनकु इनु इदंतर देनासी मावेर पेद्दलकुन इने हर महीना इंके मावेर वेहतेर ऊर सारकु बारा पुन्नक बारा अमासा पित्तपु अन मरट माने माने ते हेतकीतेके मरट रिव्यू अंता रिव्यू आसी इदेन पेन हेतकीसेर ने माकुन मावा कांडीर पेकिर शाळा तगरे जागृत, जागृत म्हणजे कलिसी वल तक येना शिक्षण सर्व, सरस्वती सर्व नेंड मावा मुन्ने उन्नति आयो बारितेके मरट सूडता इंके। काली कंकाली बयेन मरट जन्म वाता राजल इंतेर, सूर्यवंशी राजल इंतेर, मा राज भगवंता माकुन वड़कसले। इवु अव स्वतंत्र सोनी बती इंके लिखित नेंड वंतेर मरट मावा राज भगवंतन वालु मार्ग पुटना सरी पुटना इतेके इद मार्गते पुटंता तप्पा दुसरो मार्गते पुटो। इंके मावेर सार मेडिके इत्तो डेमसा मत्तेके, डेमसा मत्तेके जागा यूसी मन। अगा रोड तगरे बारिश अद, बारिश तक सूडंतेर सर, कई संदर्भ ने सूडसेर मंताट। सोनिंग अब, मरट गतम गतः, अवेन मरट रिव्यू कीवाल अवसरम सेले। बती फिर भी इंता संदर्भ ने वड़कवाल अवसरमे मंता, बारी मंता इतेके समदिरा बाध्यता। ना यावत बाई जाति मंदार, माने जाति मंदार अनि तेरलेड मरट इदेन विचार कीसिकुन बोला रोतुन वोरु बाहान रोज सकरे संध्याकाड़ी बाईकुन दिवे लियर सींतन आन जंगुबाई ना आन मरट। इद रिव्यू कीतेकेने मावा मुन्ने चकोट संता पत्र वाला नावा मंद विचार आवेदन व्यक्त कीसेर मंतोन। तेन इनु मावारिके अध्यक्षलु अनि पीठाधिपति वेहतेर, इदेनुंडे मुन्ने परंपरा वोकिटिंजर वेहचिकुन नाक सीता अवकाशमुन जय जंगो, जय लिंगो, अनि काली कंकाली बयेन जय, पेरसा पेन जय, विराम ईचेर मंतोन, धन्यवाद, थैंक यू। धन्यवाद दादाजी। मीकुन जंगुबाई ना आशीर्वाद मंदार, इने माकुन मार्गदर्शन सीसेर मनकीटते। इद कार्यक्रम उद्देशिंची आड़ा हनुमंतराव दादा, 2 निमिषालु। मीकु इंके टाइम सेले, 2 निमिषालु मुगिंचने कोरेंदन कीसेर मंतोन। बारिते मावोर अध्यक्षल अनि मावोर पीठाधिपतिकु घंटा ना घंटा वेहंते वो टाइम सीकट। जय सेवा समदिर। वातुर वड़ताली समदिरकु बाई दादाली आने स्टेज मंदिर मावोर अध्यक्ष वर्गम समदिरकु उंद्योका समदिरके जय सेवा। नेटा दिनमुन, नेंड संडे, नेटा दिनमुन नेटा अवाना पूजा, आ बयेना पूजा नेंड मंता इत्तेके वेले वेले कुसिता, वेले डगुर गोष्ठी। कोंतमंदी बतते नाक सकरे रंड मूंद फोन कीसी मता। ए बता पूना पूना बता रंड इत्तेर। कुछ पूना आयो, मा अवाना पूजा, बयेना पूजा ते पूना आयो। मरट माक ओड़कीसले, मरुसी मंताको, माक ओड़कीसले। अते हट पूना पूना करे माता। माकु मा व्यवस्था बारी, ई धर्म व्यवस्था मावा तयार आसी मंता इतेके, जंगो लिंगो गण संस्थान। अव बतल ते मा मरुगसी मंतांग, अवकुन बाहर तरवाल काम कींता, बदु? गण संस्थान। ते ई व्यवस्था ही मंता। इंके अचोन बारी बदे स्टेटने सेले, इंकेने पश्चिम बंगाल होत्तेके, प्रति उंदी रोन फोटो मनंता। ताने पूजा कींतेर, दुसरो पेनदा पूजा कीरु। प्रति उंदी शॉप नगा आई, मार्केट नगा गिरे, प्रति उंदी रोन, उंदी अदे फोटो मनंता। इदे ना बयेना फोटो मनंता, काली कंकाली बयेना। दुसरो फोटोतुन पूजा कीरु। उंदे इदे, इदे महनाते वेले वेले डगुर संबराक मनंतांग। इदे नाकु मीरे अवकाश, मौका सीतिट, जरासे हड़बोसी वड़का से निमोना समदिर, समदिरके जय सेवा, जय पेरसापेन, जय गोंडवाना। धन्यवाद सर, मीकुन वेले वेले धन्यवाद। इंके ई कार्यक्रम उद्देशिंची आदिवासी समाजम फरो अनि बेरंगी मावा पेनकुन फरो पूर्ति अनुभवम वाले मावोर माजी जंगो लिंगो गण संस्थान अध्यक्षुलु अनका देवेंद्र सर, मीकुन सोबता विचार वेहाने जर कोरंगन कीसेर मंतोन। इद चैत महीनता मा कोमना पेनकुन जन्म सीता काली कंकाली बेयना महीनता कार्यक्रम नगा हाजिर आतुर मावोर दीक्षा पीठाधिपति कुमरम भगवंतराव पाटलाल, जंगो लिंगो गण संस्थान अध्यक्ष आत्राम रघुनाथ, आने मावोर आदिलाबादनल वातुर मास्तराल, भीमराव बावटो आने एलआईसी ऑफिसराल, मिगता समदिर इगे मनवलीर जंगो लिंगो भक्तलीरकुन दहा बोट्टना दंडोस मुजरा। नेंड मावोर गुरु कुसराम हनुमंत दासना आशीर्वादने ओर तोहता सरिते मरट इद सरि ताकसेर मंताट। नेंड इगे मीरे मायवड़ा विचार बारी इन वाट पुरो, इंके मुनाल समदिरे मीक रंड विचार वेहतेर। इद विचार तीसी मुने ताकन साटी ईता वेदिका बस्केट गिरे एर्पाट कियाना इनवाल उंदी आलोचना मा समदिर मुने इर्तेर। इगटा लिखेदे खचितंगा अदु प्रयत्नं जरगाल अनि बाई सोबत विचार। मावर मडावी मनोहर दादा इर्तोर करले उन्दी दीक्षा इनवलु, जंगुबाई दीक्षा इनवलु इच्चोर हिम्मत सींता मायना दितेके ओर बतलगिर तीया परंतुर। उन्दी जोगवान मनसनगा वातेके ओर खचितंगा अदु तीया परंतुर, अदु पेन तपवा। इदु वेलेटर लोकुरकुनु सूडवल आसेर मंता। आहानु वेलेटर लोकुर सक्सेस आसेर मंतेर। उन्दी रंड विचार मंता। ते अद जन्म, काली कंकाली बय्यना जन्म आयवा मनेके ताना अव्वल सोनदेवी। काली कंकाली बय्यना अव्वल सोनदेवी। ते अद गर्भते मनेके, सोनदेवी गर्भते मनेके अदेन बतल तिनवल विचार मांदु बेरेतेके तनोर राजा, जो चांदागढ़तोर राजा, तानोर माड़सो, सोनदेवीनोर माड़सो वेहवाल कि नाकुनु केड़ाता पंडी पालु अनि कोटोड़ा बाजी, कोटोड़ा बाजी, कोटोड़ा बाजी, अव पहजे राजा इंजेरे वेंदोले। ते ओर राजालु अद मनवली सैनिकुलकुन तरसो केड़ाते सारकिंदो, बाजी पालन तरसले, सिर्फ अदे तिनवल। सोनदेवी, आजी मराठीनतटु, सोनदेवी जो काली कंकालीना अव्वाल, बस्केट कोटोड़ा बाजी, केड़ाता मनवली पंडी पालु, अद गर्भता मने तिनवल, अवे तची सीम इंजेरे तनोर माड़सोन, यादोराव उडतुनो वेहतेके ऊर समदिर सैनिकुल सोंजी, केड़ाते सोंजी बाजी पालने तची सींदिर। सीसी सीसी हटे मातेर बति अद दूसरो चीज तिनवल सेले। सोनदेवी दूसरो चीज तिनवल सेले। आखिरी हटे मातेके राजाना गोटी केंजवकने सोनले ऊर तपुसेर मंदिर केड़ाते सोंदन साटी। आतल टाइमनगा बतल कीतेके सोनदेवी तनवा तरसो मनवली जो दासिक मदन तंग अवेकुन पीसी तनये दांता केड़ाते। केड़ाते सोंजी अद बाजी तरले दांता, बाजी पाल तरले दांता। अद टाइमनगा इदु मावा काली कंकाली बय्यना जन्म अदु वेलिता दड़मिरगा आंता। ते अदु टाइम बातल मदंतेके पिरगालु पिरगालु, खूब वड़ी धुंदाड़, खूब पिर्रु, गर्जांता हाबार, पूरा सिकटे आंता। आतल टाइमनगा काली कंकाली बय्यना जन्म आंता, जन्मासी भूमित पोरो अरवल टाइमनगा आड़ांता काली कंकाली बय्य। आड़नेके ताना आवाजने वड़ी धुंदाड़ बेंदा के बंदांता। आबार गर्जवल गिर बंदांता, जो सिकटे आताद गिर वेड़चे आंता। इतेके असके ताना अव्वाल अनि अगा मनवली दासी करिगेंतांकि इद मात्रम शक्तिवंतल आंदु। इद खचितंगा शक्तिवंतल आंदु इनवल उंदी अवकुन अर्थम आंता अदे टाइमनगा। ते तान मला रोन पीसी वाता पजे, रोन पीसी अद चुडुडाल नगुरा एवल टाइमनगा अदेनु सीकरी सोनवालको अलवाट मनंता। काली कंकाली बय्यन सीकरी सोनवालये अलवाट। मंजे केड़ाते अदु जो अबान बान जो पंडी पालुना अलवाट आता, ये अबानु एनगिर आता ले अलवाट। पंडी पालुनाये अलवाट। ते हान सोनवाल टाइमनगा बस्केट तादो, मंजे जुगादी राव। ओन तरसो बस्केट केड़ाते सोंजेर पंडी पालु जमा कीसी तरवाल, रोन तची पंडी पालुना ही ताना जेवु। इद बारी नेवल परिस्थिति वाता इतेके माक जन्म सीता पेने पंडी पालुन तरसो पिस्ता। ते मराट इंके नीसना सरी बान पिस्ता इनवाल उन्दी मीक विचार वायने वाल उद्देश्यमने ना इदु चुडुसमी मुने कहानी वेहतो। म्हणजे माक जन्म सीता, म्हणजे पेनकुन जन्म सीता अव्वाल बसकेन अद नीसना सरदगा सोचेले, पंडी पालुने तिंजी पिस्ता। ते माक इंके नीसना सरी बारी इनवले विचार मीक समदिर वायना। अनि मा जातितोकुन गिर वायना। नेडु जागतगा, म्हणजे पेंदा जागतगा, जंगुबाईना जागतगा काली कंकालीना उन्दी जागा मनंता। अगा गिरे नेड गिरे गोड़ जेवुने, नेड गिरे गोड़ जेवुनता पूजा आतेके मला बाकीतांग कींते। इतेके इद समदी मंता। कहीं लोकुर पूना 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 इनवडा उंदी अपवाद मंदर कि पूना आयो। अड़ा नहीं तान बारा विश्लेषण कीवला अवसरम मंता, सोच कीवला अवसरम मंता। इद चरित्र बतल आंदु, बान वासी मंदर इनवल सोच कीतेके ऑटोमेटिक तान जवाब इनवल पुटंता। नेडु समदिरे तन मनोहर दादल इतपने कमी लोकुर वासी मंदनीर। बति विजय सेनकि इनवल कमी मदंता। विजय इनवल कमी। इके वातुर ऊर समदिर विजय समझे माता। इचूसा मुटिमेन जोना दाना 10 एकर वावटगा वाड़तेके 10 एकर मेन जोना इनवल पिरांता। 10 एकरतगा मुटिमेन जोनाना बचावेले जोना पैसा आंता। अतवेसी के वातुर ऊर समदिरे उन्दी विजय सेन कुंदाते मरट भाविंचवाला अवसरम। नेडु इच्चुविरगटले चचोला समाजनगा नेडु मेसेज बातल सोनवाला अवसरम मंता इतेके गोंडी धर्मये पवित्र धर्म। गोंडी धर्म अदगा मावर गोंडी धर्म गुरु पांडी कुपार लिंगु अनि रायताड़ जंगुबाईना जो ऊर नेटी वेहता सरी बात जो मंता कि अदे सरी नेड ताकतेके नेड समाज सुधरे मंता इनवाल विचार समदिरगा तरवाल अवसरम मंता। नेंडु अद विचार वातेके खच्चितंगा नेंडु जाति सुधरे मंता। नेंडु वेल्लेटिर लोकुरकुन माकु बाई वेल्ले सालकुन सूडसेर मंतोम। इगे वायवल वेल्लेटिर लोकुर ओकप्पुडु ई दीक्षातुन विमर्श कीतुर आंगे। इद सरी चोकोट आयो, इद बता पूना पूना बहु कलरना आंगी इंजेके तिरियंतेर, वडकवालिर लोकुर, वेल्लेटिर लोकुर नेंडु इगे वासेर मंतेर। नेंडु इद सरदा वासेर मंतेर, बारी वासेर मंतेर इत्तेके फोकर तिंजेर मंतेर, बाहरी फोकर लागसेर मंता। हटे मांदेर तिरुपति दांतेर, पंढरपुर दांतेर, माहूर दांतेर, बेगे बेगे दांतेर, बेगे बेगे बहु बहु पेनना कालके दांतेर, बेगे जम्मासेर सेले लेका। आखिरीको परेशान आसी, लास्ट बोरो बोरो वेहांतेर की मनवली, "अरे निमट सरदा सोन भाई, अद सरदा सोतेके लाइन लागंता" इंजेर वेहतेके, अस्के मल्ला इगे वासी, नेंडु चोकोटना सरी तीसेर मंतेर, अद माक वेल्ले संतोषम करे मासेर मंता। नेंडु प्रति ओरोर, मा जातिदा मनवलीर, मेन ईतुर वेडिल्कु वायवल, खच्चितंगा वायना इंजेर, मा बस्केटा आस मंता, नेंडु मा कड़कुन मुन्ने जरा दिस्सेर मंता, वेल्ले संतोषम करे मासेर मंता। वायवली दिवसकु इद सरदागा प्रति उंदी नाटनूर वेल्लेतन वेल्ले दीक्षा वाटना अनि सरदागा ताकना अनि तम वेहताप ने केवल मरट पूस महीना मात्रमे इनवकने 12 महीना, 12 पुन्ना, 12 अमुस माक मंता, 12 पुन्ना, 12 अमुस मरट पेन हेतु कीसेर मंदना। खच्चितंगा माक पेन बतल सीवल अद सींता ये, पेन माक सीयेने वाल सवाल सेले, माक समदी चोकोट जरगा। माक मरट चोकोट आताट इंजेर हानकी दम मनवल सेले, मा पक्कातोरकी चोकोट आयना, म्हणजे जातितोर, दूसरो जातितोरकुन सुधरी कियनसाटी बाई वेल्लेटिर लोकुर मंतेर, मा जातितोन सुधरी कियनसाटी बोरे जनु, मरटे मुन्ने वायवल अवसरम मंता। नेंडु इगे वायवली दीक्षादारके मुन्ने वायवल अवसरम मंता। मरट मुन्ने काल वाटतेकेने मावोर जातितुरकुन बदो उंदी रकंगा मरट सहकारम कीवल अवसरम मंता। अदेन साटी मरट समदिर जातिता विचार कियाना, धर्मता विचार कियाना, मावोर गुरु बज्जो सरी वेहतोर की अद सरी जोने ताकना, इंजेर कोरंजन कीसेरे, इद मोकातगा नेंडु वातिरूर समदिरकुने दहा बोटना दंडोस मुजरा वेहचेरे, नाक इदु मोका सीता काड़के समदिरके मलुंदी जोका दहा बोटना दंडोस मुजरा वेहची, नावांग इव रंड गोष्टी इंकेनी रंतन। समदिर जय सेवा, जय गोंडवाना, जय पांडी पाल लिंगू, मावोर धर्मगुरु, जय गुरु। धन्यवाद सर। इदे मरट बच्चोन काम कीतेकतेरे, बवे बवे काम कीतेकतेरे, माकुन येस बरकत वासेर सेले, बच्चोने बगा बगा तिरितेकतेरे, बच्चोन देवस्थान तिरितेकतेरे, माक सुधरना आसेर सेले। माक उंदी, मन सुधरे मानलासी उंदी मार्गम, जंगुबाईना सरी, अदे गोंडी धर्मता सरी, पांडी कुपार लिंगना विचार, इंजेर वेहतीट, मीकु वेल्ले वेल्ले धन्यवाद। इंके ई कार्यक्रम उद्देशिंची, मावोर जंगो लिंगो धन संस्थान अध्यक्षुलु रघुनाथ दादन, मी मुन्ने सोबता विचार किरण इंजेर कोरंजन कीसे मंता। वेल्ले वेल्ले धन्यवाद दादा। इंके मावोर चिवरी प्रसंगम मावोर पीठाधिपति भगवंतराव पाटलान मंता। इतेके मा संस्थान वालु बोने विमर्श कीवल आयो, बोने इनवल आयो, मावा भक्ति बदलोई, अदेन मरट कीसे दायाना, इनवले मा जंगो लिंगो संस्थाता विचार। इद विचारतुन मुन्ने वोयना इंजेर, मावोर पीठाधिपति कोरंजन कीसे मंता। नेन मावोर नौकानपुर तिरितुर। बारा कुनकुनूर नावा 33 कोटी पेनकुन अनि यादीत आता पेनकुन, 33 कोटी पेनकुन जनपर्व पांडी कुपार लिंगाल अनि नावा जंगुबाई अनि मावा श्री शंभु महादेवाल यात्रा उतातो। श्री शंभु महादेवाल बोरांगुन बुद्धि ज्ञान सीतोर, दीक्षा वाटा इंजेरे कंचनपल्ली राजनगा, पेन्नेंट जंगुबाई आत्रम भगवंतराव राजल नाकुन समधी समंत दीक्षा मंत्र, भगवंतराव जंगुबाईना दीक्षा वाटा इंजेरे वेहतो अनि ओरे तीन लोग चमत्कार आंता इंजेरे वेहतो। अते कोटि मीकुन वेहंतो, नावा दीक्षा गुरु कंचनपल्ली राजा अनि ज्ञान गुरु, भूत गुरु, विद्या गुरु, बुद्धि गुरु नावोर श्री श्री हनुमंतराव महाराज। नावोर श्री श्री हनुमंतराव महाराज।